Iyo, pola kutiban. Iyo. Iyo. Ada bang dise ema, kamping aku ngasang anak dite, ata caur landuk, one Desa Cambir Leca. Tilu senget kami bong. Kari dengan sanga ema laing one ema gendang Narang, ata pak. Kaeng kami jari, kaeng kami dedek, cewe ni sempo. Ine wai ata rona. Tilu senget ni kami bao. Ai nane lise. Manga lite dedek. Ngasang gurut baro balis, deng pempet deko keo. Ma, bao lite poli kapu wau naka raja. Loren tua. Ma camat ne bao mewakili one ami sanggen taung. Ata poli ngewit weki benta dewa dite. Ngo bantang raja dami, gurut manga ranga dami, one weho. Iyo, ni hore bandami. Ine wai kami ata ron. Sama bantang. Ai poli liteng kawit weki benta ngasang dewa kami, bantang kami raja. Poli neng kapu wau naka raja. Ko kami manga ranga. Gu saksi sama laing. Ono me ngasang adak lalong cepang. Nggitu ke lalong bakok. Tumbu kamping more ngara. Tegi dami. Kamping ise ema tepat. Ning nggitu lawang ise empo ata poli bentar taung, ata poli caror taung lite ba. Tegi dami ke, ma. Comdo pondo oe. Ngasang den pepet di kokeot nga. Ngajin kali ko. Lalong bakok, lalong cepang nggitu. Teing gu bagu labok leso. Bolek loke baca tara. Senang ke mose tam. Depa sana tite, pagat manga. Kusur ke dumpu tam, nggari olo. Neho ami kole ne. Manga ranga kami ne beho kole. Gu saksi sama laing len. Ono me ngasang adak. Lalong cepang dite, agu lalong bakok. Ine wai kami ata rona. Lame Desa Camilit. Ko kami manga ranga. Iyo bo tae dite, gur tegi wa gula bok leso. Sama laing ngaji utam. Hitu ken ngaji dami kole. Keng dite, keng dami, sama laing. Moeng rowe kali ga, mutune pucu, sangged anak, ata pedeng di sempo, ine wai ata rona, wan hamas, etan ata lelak. Iyo, one raran tua ke laku tombon ma. Wali dia. Wasen manuk lalong cepang, lalong bakok. Yo. Te suan. Rawan ngasang mado. Rawan ngasang ndedo. Eta tengah songar ngasang te cucu. One mai ngasang genangan. Ai one beho lonto aku marep ngasanga. Ise ma nggitu lawang ngasang ise ende. Nggitu lawang ise ngasang ase kae. Tegi kolalan. One tua ko kampi. Ite ngasang ema dewan. One mai Dapil 1, Dapil 2. Satar Mese Raya. Satar Mese Barat. Satar Mese Raya. Hitu teranggo. Rawan dami ngasang. Ama dite ngasang. Ase dite. Ama. Ho tua. Ho kole ngasang lalong cepang. Nggitu kole lawang ngasang lalong bakok. Gurut adak ngasang baro. Baruan. Toa lawang, lawang kanang. Ngasanga. Anak dite. Kamping ite ngasanga. Ema dewan. Ho tua. Kepok. Yo. Yo. Denge lite ma. One 5 bulan olo. Teing kami lite rejeki. Mangan dami, panggal one gala, bengkel one bekek. Baik one lite. One me rejeki itu, suha ne nga anak lite ceme gendang Narang. Ho kole kami cai, gura cama-cama saksi, palir wai, rentu sai. One me itu ntong ma, gur ami saksi cama laing, gur ta acara baro balis, caus ne lite, manuk bakok agu manuk cepang, gur ting agu empo agu naring agu Morin. One mai tegi dami ma, empo, orang teing ke sehat, teing ke bolek loke, baca tara kami, wake celer ngger wan, saung bembang ngger etan. Agu tegi dami, empo, bae ne lite, one mai kesibukan dami, teing ke sehat, agu jaga kami. Ho kole tua, gur camat saksi kami tong, hitu ne kole manuk, gur camat saksi. Rantang rabengkana, ho tua, agu langsung. Iyo, terima kasih, one mai robo dite, ngasanga, ema dewan, one mai Dapil 2, Satar Mese Raya. Terima kasih ya, Ema. Ya, rawan. Ema kepala desa, ata caur landuk, lonto ngasang bongko one ngasang desa Cambir. Hitu tara nggo rawan dami. Ngasang anak dite, ngasang ase dite, nggitu selama ngasang ema, nggitu selama ngasang ema, ngasang ema. Ho tuak dami, nggitu kole lalong cepang, nggitu kole lalong, ngasang lalong bakok. Kudu ata ngasang baro walis, ema kepala, toe reweng kanang, kepok, ho tuak. Iyo, pola ko tiba. Iyo. Iyo. Ata bang dise ema, kamping aku ngasang anak dite, ata caur landuk one desa Cambir Leca. Telu senget kami baong. Kari de ngasang ema laing one ema gendang narang, ata pa. Kaeng kami jari, kaeng kami dedek, cewe ni sempo, ine wai ata rona. Telu senget ni kami baong. Aina lise manga lite dedek. Ngasang gurut baro walis, deng pempet di kokeo. Ma, bao lite poli kapu wau naka raja. Loren tua. Ma camat ne bao mewakili one ami sanggen taung. Ata poli nggawit weki benta de barita. Mau banta raja dami, gurut manga ranga kami one beho. Iyo, ne ho rewan dami. Ine wai kami ata rona, cama bantang. Ai poli lite nggawit weki benta ngasang dewa kami, banta kami raja. Poli neng kapu wau naka raja. Ho kami manga ranga. Gu saksi cama laing one mai ngasang adak, lalong cepang, nggitu ke lalong bakok. Tumbuk kamping Mori Ngaran. Tegi dami kamping ise ema tepat. Ne nggitu lawang ise empo, ata poli benta taung, ata poli caror taung lite ba. Tegi dami kali, Ma, comdo ponoi. Ngasang deng pepet di kokeo. Ngajin kali ko, ne lalong bakok, lalong cepang nggitu. Teing uwa gula bok leso, bolek loke baca tara. Senang ke mose tam. Depa senang tite, pagat manga. Kusur ke dumpu tam. Nggari olo, neho ami kole, manga ranga kami ne beho kole. Gu saksi cama laing lem, one mai ngasang adak, lalong cepang dite agu lalong bakok. Ine wai kami ta, ata rona, lame desa Cambir Leca. Ho kami manga ranga. Iyo, bo ta dite, kudu tegi uwa gula bok leso. Cama laing ngaji utam. Hitu kin ngaji dami kole. Keng dite, keng dami, cama laing. Moeng rowe kali ga, mutun ne pucu, sangged anak, ata pedeng dise empo, ine wai ata rona, wan hamas, etan ata lelak. Iyo, one lalong tua ke laku tombon ma. Wali dia. Wasen manuk lalong cepang agu lalong bakok. Iyo, ema kepala. Lutene tukang mese kan. Lujore tukang. Mana mai rumah di. Terima kasih. Iyo. Rawan te suan, kamping ngasang, ite ngasang ende, ite ngasang ema. Ata caur ngasang anak koe dami, ine wai, ata ro. Hitu tite ngasang ende dami, hitu tite ngasang ema dami, kut wintuk sangge anak dami sili sekolah. Ngong SMA 1 Satar Mese. Hitu tara nggo tegi dami kamping ite, one ngasang lalong cepang, nggitu kole ngasang one lalong bakok, kut be anggerak, bancing garing, one ngasang anak koe dami, ine wai, ata rona, ata cau lite sili, sekolah ngong sili SMA. Iyo, toe reweng kanang, kepok, ho tuak. Iyo. Iyo. Abang dite ema di Badiasa. Iyo. Ai beho tite ga kudu barong walis ami sili mai SMA. Mai te mai kepala sekolah, guru-guru, pegawe, pengurus komite, nggitu kole anak koe sekolah dami, ine wai, ata rona. Neki weki kami manga ranga kudu cama-cama saksin one mai acara barong walis ho. Mai one mai acara ho, tegi dami, pertaman keta te latang ami, guru-guru, nggitu kole pegawe, tegi agu Morin, agu Ngaran, porong le sembeng agu titong de Morin. Ami kali ga, one didik, one ajar anak koe sekolah dami, nai ca anggit kami, tuka ca leleng. Porong ami neka manga behas ngoe kena, koas ngoe kota. Porong ami kali ga, muku ca pu'u neka woleng curup, teu ca ambong neka woleng jaong. Porong berkak de Morin. Mose dami kali ga, saung bembang ngger etan, wake caler ngger wan, langkas haeng ntala, uwa haeng wulang. Tegi kole lami, te latang anak koe sekolah dami. Ine wais ata rona, Morin, porong sembeng agu titong koe lite. Porong one mai sembeng agu titong dite, apa ata hasil belajar dise. Dise ngance koe todo, gelar sarjana one dalan. Ai hitu ata mesen kudu kawe hang bara ron. Toe mengko terbalik. Sakit tangan zaman ko. Ngaji kole lami te latang ise empo ata poli benta lise ema bo, ata poli benta le dewa awit le jari. Khusus ise empo ata teing keta tana sekolah, fosil lione pemerintah. Ngaji dami te latang, Morin, porong le mohas agu momang de Morin. Morin neka manga koe cenggo sanggen ndekok dise, agu neka koe tapa one bara neraka, sanggen sala dise. Porong dite kali ga, buka koe pintu surga dite, kudu ise ngance lonto agu ite eta surga. Ema, hitu reweng dami, hokin lami. Harus manggil itu terakhir nih. Itu terakhir. Yo. Reweng dite. Eh, monggo pengertian balik. Siribaya. Nutenden tu kami serani ini bujore. Ai tiada itu kagota caur ngasang anak koe dami ya baisi. Ama. Terima kasih. Oleh Maya. Iyo. Bersua. Roman kamping ite ngasang ende kami, ema kami. Kamping ngasang SDK Barasa. Ai ite ngasang ende dami, ngasang ema dami. Ata nipur ngasang anak dami. Ine wais. Ata. Hitu ite nenggo. Rawan dami ngasang anak dite. Ngasang ende dite. Ata lonto gemarep. Eme nggitu kole ite ngasang. Ko ngasang lalong cepang, kudu taenak ngasang baro wali. Eme nggitu kole ngasang lalong bakok, kudu terima kasih kamping Mori. One mai kope oles, lonto torok pite, one mai. Yo, toer bengkanang. Ho tua, kepo. Yo. Yo. Oh, iban dia. Yo. Pau nang robong dite ngasang wanta raja awit jari. Gawit ngasang anak bote STK Darang Sakti. Yo. Agu warbeng lawang ita mai upalanda minte sangget ngasang guru, nggitu kole ngasang anak koe gaminte, ine wai sina ata rona. Tegi damilte ma. Kamping anak koe damilte. Porong podo sekali tata bodoh. Sai sekali tata pintar. Awit ngasang guru kolte. Porong bibir nipis, lema pelas, ke kami teh kut titong ngasang anak kami nipis. Yo, one mai panelite kole ngasang baro walis. Lalong bakok. Nggitu kole cepang. Kone kami kucak si cawala ini teh. One mai warung walis. Yo. Rata sama kalbi, ho tua. Yo pelea, man kau cipang te, ko basa. Yo. Terima kasih, one mai ruan ite ngasang ema, ite ngasang. Lute dan kami sedami, ai ite serta bintu ngasang anak koe dami, ine wai si. Ama, terima kasih. Yo, rawat pesua. Kamping ite ngasang ema, Kepala SDK Narang 2. Rawan nami ngasang ema dite, nggitu selama ngasang anak dite, ema. Ai ite ata ya, nitu agak tecang. Ngasang anak koe dami, ine wai, kata ho. Ngo tae bo ga, kut hitu, kut pande ata di'a. Hitu itarang kawan rawan nami. Ko lalong bakok, ko lalong cepang. Kudu tadak ngasang bala walis, terima kasih kole kamping mose. Ema, toe rangkanang. Ho tuak, kepok. Yo. Yo. Bah, ho laku tiban tuak. Yo, ayo de pisal solo. Mara dami ce mai gendang ara. Nggonggabit beki ami keluarga besar Abo SDK Narang 2. Yo, ho ning kami ga cama-cama ce gendang ara, pung eta mai kepala sekolah, guru-guru, nggitu kole sangged anak ke sekolah. Ho ning kami mangaranga kudu saksi cama lae acara dite bi ho. Yo, ca tegi dami, teing sehat latang ami, pung eta mai kepala sekolah, guru-guru, agu sanggen anak ke sekolah, ata rona, ine wai. Yo, ho kole hitu. Yo. Yo, one mai robang dite ngasang ema, ata hitu ngasang anak koe dami, ine wai ata rona, one mai sekolah SDK Narang. Ema, terima kasih. One mai ya, robang dite. Yo. Rawan te suan. One mai ngasang anak ite. Kamping ite ngasang ema pat. Ai bao poli tombo kamping ngasang molang. Poli tombo ngasang one manuk lale. Kutnen ngasang baka. Bentar ngasang dewa. Rantang one pondokku, rantang one ngalor. Nggitu ita ranggo. Rawan dami ngasang anak ite, ngasang watu kali. Kudu bali kamping ngasang lutur mese. Kut toto ngasang one boko. Bayar ngasang kena. Nggitu ita ranggo. Rawan dami one mai ngasang ite, ngasang ema pat, no ngasang molang apa? Molang pat. Ema, kocak rami. Biang-biang urat. One mai pander ngasang manuk lale. Tombo kamping ngasang ise empo, nggitu kamping ngasang ise empo. Ema, toe ra mangkanang. Tegi ngasang urat di'a, kut bayar ngasang lutur mese. One mai ya, lonto gemar. Toe ra mangkanang, kepok. Ho tuak. Tombo kamping sempul. Ikan balik. Tombo. Yang hormat, Wakil Dewa. Ke Wakil Rataya Bar Dewa Tenggelam. Itu sama. Oh, buat di'ana, manuk lagi. Iya, terima kasih. Yo, nubua rabang dami ngasanga. Macan, malambu, mampang gangga. Kulis bukeng kapililik, mese o kaping agu sempo. Tolong tegi lami ketiga. Gugur sanggen ke. Agu inik sitio. Sengit ko sempole tiba kasi. Agu wali nami ngasang cai ngori, di anu ratu. Yo. Maka nari adak ke tuak karbau molang untuk. Molang, iyo. Yo. Nuhudam ya macang kole madamu. Mponarang, mpotalung agung mpoagung. Bahwa dia urat bui. Poronga one mai dia urat ne palikan. Poronga kete cebo rami weki agu bakar, sangger taung weki rami ine wai si ata rona. Ata lewe kede le salan, otak si. Toe ma boleh tae, toe ma boleh curu. Salan sesuan boleh ata ya. One lele, aku one rata. Uli, otak sa. Rabang ni urat dia. Ya, dari saya. Ya, udah ya. Ngasang Empo Rama, Empo Taga, agu one mai Sangka, one mai Bugut, one mai Toa, agu se Keno, agu Darus. Mori, ai bao ni poli kesal, agu tiri sili molang koe. Porong cangkar, duhu batana se, lalu selesai. Empo, porong ne kamora koe sataya ita koe. Kabe koe sataya ita. Dodo koe kabe ata ita koe. Aya, ntau ngo ole kami, ngasana keturunan Rama ko. Toe mangka yang ra singat. Padang menes, padang seger, runang buas. Terang kawan baliga. Mori, soal besar aku tiri, manuk lale maot e. Toe masalah na urang. Iyo, ai hitu sebuah semoga tangga-tangga wewa. One mai a utus tetehina dite mepat. Te masa lampe ambo. Sangger tama tombo agu bebas tu. Ai ho kut te tongga lalong cepang, agu lalong bakok. Adak baro hari paling de pempet di kokeo. Iyo, Marikus. Rabang. Nah, yang ikan. Rabang dami ema, ita dami ema, ite keta tae nu uduju lema pelas. Kutir manuk lalong cepang, lalong bakok, kut adak baro waris, paling de pempet, de kokeo. Ema, sanggen tang mapat. Raba dami, kope dami itu apa? Sapu dami itu tersai. Ite tako agu tonggon kamping ise empo, empo taki le, empo taki ce, ise ema, ise ende, ise sakado, ata poli habi terjadi benta dewa. Ceben batang Mori agu Ngaran. Ma, per bangka, otak. Iyo, anak daku penghalis, adang lalo cau. Kudu te tukun nuhu, one mai rebe, lima empat. Rebe, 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 anak daku, te salan, te salan. Mbak, bona jung kami ata puling kepuk. Kabe ne lami. Coya, coya salang ole mai tombo baro waris lari de kokeo, te pempet. Pakat manga kami pat ngacek kabe. Hitu golo mahong ce ho bien. Pecing laki bereskan. One mai tei kesempatan dite kaping aku ma. Anak, raba dite ta mepat. Toe making pacul peang, poe culu dalaku. Ho kakum mademe, kudut te tombo laku, one mai lanir de kokeot, de pempet lewat, lalong cepang, lalong bakok. Kut cama-cama teki kesar kaping Mori. Anak, one mai raba dite, sapu dami ma pake rite, kope dami ma selek rite. Na ona, te me kaping aku. Ho kaku mademe. Toe kut wiwi ratuk kuta, toe kut lumbar. One mai teing kesempatan de me, anak, letang lain tua aku de me, letang pula lain tua aku. Anak, terima kasih one mai teing kesempatan de me. Ho'o kumba de me. Ho'o tua. Gitu ge. Bali lalong cepang. Masih mesin charge. Asli ya charge kali. Di Karabo. Di lalong cepang, di lalong bakok. Pantangan sare cara untuk semua toko. Ini tergona neka piye, suan kali. Tombo di dalam cepang. Iyo, mau sakit anak lo. Posisi loto nite. Kayak ema, cerega, musik. Mai ga ite cama-cama kudu senget, kudu ite pecing, kudu ite bae. Ai ho'o ga kudu monto ana mai mata ca dite lalong cepang agu lalong bakok. Itu cara ngon ne Karabo ne Kangau senget. Itu ruan aku mat. Iyo, sakit anak lo kerelo. Mau berkorona tombo. Bolon. Iyo, Mori, kain yale salaka cau lalong cepang ho'o. Kudu ce tombo kamping ise empo ata pa'ang be le. Senget me empo, senget me le bae me ema, nenggitu kole mende. Mpota tikile tikice. Rama nana mai isi anak bara buat tikua di teta nia ga bulang ho'o bongkok ni anak ranggo. Caha kena tikili sebo kamping ite. Empo, ema, nde dari ole koke otkan DPP. Toe hemong empo, toe hemong ema, toe mamur. Ole me ho'o. Mempo mema, senget le pinga sina, ho'o lalong cepang. Lani le koke ot DPP kami tombo ngasang, baru halis. Mempo mema, toe hemong toe mamur. Ngaji, lewat lalong cepang ho'o tombo kapisang esam ne te pa'ang be. Mempo mema. Teing koe bolek loke kami te, teing sa baca tara. Kudu toe hemong toe mamur. Apalagi one mai baru halis ho'o lewat tombo lalong cepang ho'o. Hitu tombo pateng hitu, kamping mempo, sanga esam ne te pa'ang be. Ca salan tombo ne lalong cepang ho'o. Kudu pecing mekili bae tala sekai. Sono pea baru ce. Iyo, reman sono pea. Ata ria nga bulamin. Mai sale ngalor awo. Reman pecala. Iyo, mempo mema. Te de kudu celu lami waktu hitu dise. Te kucari lami waktu as. Kudu molo ki loton se one boko. Lami ngasang, wae sale, ngalor awo one camat Satar Mese Barat. Te suan kole senget le pinga sina. Kamping mempo lewat lalong cepang. Rebo kole ngasang kepala desa. Ata ria nga mula amin, luki koe batu ane tai wae te lona. Ngo ngalor sale, ngalor awo wae sale. Ho'o kole kami dan se. Sanggai tahun ini men. Ho'o kole kami. Kudu toe kudu ngasang kudu ta. Hemong agu mamur. Bae mo polo mi pecing aku itaro le Diego. Ho'o kole lalong kepanan. Kudu adak ngasang. Baru halis ani de koke ot de DPP. Ngger olon toe hemong toe mamur. Hitu ruang pateng hitu. Ruang kolet. De romo, de ma, dewan paroki. Mori, mempo mema senget le pinga sina. Kulit pelaskin lemari seluju pingasamu. Porong teing one ise ngasang perbe agera pancing gari. Teing ngasang bolek loke baca tara. Neka rami luci se, neka runal mulas, neka pedang kulur cemer. Mempo ata pa'ang be, teing lage rak le, teing wancing garing ho'o, teing bolek loke, teing baca tara, teing segar. Hitu ngasang lawan pateng hitu, ca salang kole nama, oh namanda, ngasang ibu guru, bapak guru, ata manga ranga, dan toe manga ranga be ho'o, sini mai Bunga, SMA 1 Satar Mese Barat. Iyo, mempo, mende, sangges tamu te pa'ang be le. Bae mo polo mi, pecing abu tarho, kami kun tepat dewa, baik, kun boro, kita golong sakina, mai acara, bara halis, lani de koke ot, DPP. Mempo ata pa'ang be. Bila kole ami kudu pelaskin lemada ami rujuki ngasamu. Kudu te toli, kudu titong, anak bara buat tukai le wae na tarona. Te sua kole kudu celu watu rentu na misise. Toa kudu cari watu asi. Kudu mau wakil nonton se sili SMA 1 Satar Mese. Hitu nama pate hitu kesuara yang 22. Rawang kole ngasang ibu guru, bapak guru, sale mai larang sakit. Toe boleh tahe kami, toe boleh curut, bae mo polo pecing kita. Kudu ngasang pate mamae horo kita golong, ho'o kole kami ngasang tombo baru walis. Lani ole koke ot DPP. Mempo mema. Jadi kole kami te porong bolek loke baca tara. Porong uwa gula, bok leso bi kole, musela wis jengok. Kudu neka lores koe lai. Neka luca tua. Puwa na maya tatoi ngata titong anak wara wa tuka. Niki tu koe ngasang anak koe ina wais ata ron. Hitu ngasang rumah pate hitu. Sa sanga kole rumah kole ibu guru, bapak guru, awa mana dua. Ho kole kami ata lonto wa sa torok loce ngasang pe. Kone te pate ra bae kudu borong kita golo saksi nole acara. Baru waris ho kole lawang cepa go kami. Kudu saksi nole mai jaong deko keot DPP. One baru waris ho lawang cepa. Iyo, salam tu telur. Toe no kemam. Ruma nami sama pat. Wan koe etan tua, ile wais ata ron. Ai kole bintuk lami, bintuk lami. Kudu mara ngasang te kudu pelas leman. Kudu lujur mu'u, kudu lemba retang. One mai codong, codong kan. Yo, empo ema. Le aku je rapi te baca ke kari te. Kudu boleh kilo ke, baca kin tara, anak empo dami pari sing di kole pagi. Kole lalong cepang boleh lewo, kut tombo kamping empo. Neka ku jalan ni kuti aje, neka runa mulas, neka pelang jalan. Kut neka anak ku cuma lungkas je, neka ku pala cara je, neka ku para sangge tombo, apa ne tombo, apa ne bintuk, eta kantor bupati. Empo ema senget le pinga sina, tei molek loke si, tei baca tara, kudu pelasa leman, lujo sama. Hitu ngasang rumah pate hitu, sa sanga kole rumah. Iyo, roman, ise te tapa ata kari ne ulamin bokok narago. Iyo, empo, ema, ende, paka senget le pinga sina. Lami le ko keot kamping empo ema. DPP, do, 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 dukut. Empo, ema, tegi mo te mangam. Ole empo, do raming ngasang mapat. Paka senget le pinga sina, ho lalong cepang, kudu ada kasar, para waris lami, teko keot, DPP, tegi mo te mangam. Hitu ngasang rumah pate ge tau, sesuai lain dua, dua puluh ngasang lalong cepang. One mai bete, bantang, lonto, ngasang tombo, para waris, ho lalong cepang. Dora cakup panicir kelepa, dora cakup panicir kudale, kudu toe manga ya, pame ngasang baru waris dera lalong cepang. Empo ema. Komo lalong cepang. Empo, be aku lihat dia, baca lihat kali. Lewat ini tidak. One mai, bantang baru waris hitu. Empo ema. Jadi kole mai kami de tito koya betul. Di pila situ, rimbilas di situ. Baisa le, di situ. One sosna. Kudu bae bahasa berarti. Dorong rero sosna di pia demong. Empo ema te iko dipilihakan. Wan te iko seka kami tei boleh loke, tei ngasih mata tala. Tapi empo, sake sama eta pambe, neka koe cari penyakit seponam. Neka koe tama, neka koe kama, sudah kama seponam. Orang ma, teing kole nama, dami ciwang, cebo sama ki. Hitu ngasang rumah pate hitu. Sa sanga kole nama, tombo kamping empo, lewat ho lalong cepang, kudu no sasala ku mbaru kai bola toko pitar kite, sondong peang, mbaru ce. Ai polis ko kari, one mbaru ribur kilo, ngasang jaong sondong peang, mbaru ce. Kole kut tombo cebo, koko lewat ho lalong cepang, kudu tombo kamping mbaru, te korong toko tanga sangini, bakala bidewa. Empo ema, paka senget le pinga sina. Ho mbaru, ho mbaru ne kali kot sio, ho mbaru ne ka tungku buru. Mo toe kut langgar watan ne, ho mbaru ne kut la roli. Ho mbaru ta be kut makara budaya korong dan tompo tanga saling diri. Tumba sa pororo ho mbaru. Rugi cika musi. Ho mbaru tara toko api tara kete. Nos tomormu. Mola toko, api kete. Toe kete ulang toko, kasa mula toko, te kasa minta tuju. Wong api sili kalega, tela ka sangga lan piano. Kamu ka sangga lan pisili, wong. Dari ciwa, cebo maki. Hitu ngasang rumah pate hitu. Doye mon te mamur, empo, ema, ende, sangged tamu hitu pame. Dol anak dami, dol empo dami, cucu dami, ata lagi ta sis kae. Ngo kuliah, ngo kamera, empo ema. Ko de lalong cepang. Bae se, pecing se, bom ce tau se. Tei kone le empo, wea gera, wancing gan. Bolek loke, baca tara. Neka lele beti sise, empo. Neka luna mulas, neka pelang kole ne cepa. Porong paka wea gera, wancing garing kamping ise, porong uwa gula, bok leso, bolek loke, baca tara mose kodi ce, porong biko lewu, jerok lawan. Hitu ngasang rangi pate hitu. Iyo. Iyo, ica tu Mori. Mori, tombo gesar, gesokong tu iwa isopo. Lewat ho lalong cepang. Tombo baru waris, lagi leko keot, DPP. Empo, senget le, pinga sina. Wakar mana nggitu kit tae, wakar mana nggitu kit torok, torok te kaung de pate patun, wan te senget le, te pinga sina, kudu le lalong cepang gotong peci, rarang imbolo lalong cepang gotong bolong, makan barang. Somba jat Mori, somba empo. Ho ngasang lalong cepang, kudu anak nasa, ara waris lami, deko keot, DPP. Empo, senget le, pinga sina. Lalong kita cepat tunggu. Rani dere, lalong cepa lompo. Neka cepu le pa, neka cepu lale. Cari bangunan. Yo, saudara anak roga, area tombo ngasang suan ko ge lalong bakok, kudu mai ga jaga cama-cama tegi kita, kaping wae lewat ko lalong bakok. Ai cemol ntaung ata puring, tiba kita ntaung weru, ntaung 2025. Sehingga sekolah pertama, sehingga itu kan, itu musim. Iyo, Mori, te mian de salat de hau lalong bakok ko. Remang dami cepat, ata di'a lagu lami bongkok. Na rangga, Mori, remang dami. Paka senget le, pinga sina. Hau lalong bakok ko dami. Ko tegi ka sangkut pu'ung mu'u kami, pau ngasang cangkem tegi terima kasih kamping Ite te Mori. Ai Ite te Mori, poli be agera, poli bantang kari ko de ntaung ata poli. Mori, lewat ko kole lalong bakok ko gelang, kudut cama-cama naka go neki nunggu te ne, nunggu te ne tuka mese, nunggu te ne tuka koe kami. Ai hoti bagu ntaung, ntaung 2025. Pecing laki baes kat. Hitu ne ma pate, hitu ne ma kolen, ne ma ki sono pe'ang baru ce. Ngo pula mai pacamat. Nenggitu kole lami kantor desa. Sini mai ise ma. Anak koe ine wai ata rona. Nenggitu kole paroki sale. Nara satu sale, nara dua abo. Nenggitu kole sekasang na. Be magunadi. One mai rebut lima waktu lalong bakok, Mori. Be ko di'at ka, ka jera kami ke wati di'at kami. Kudu no tlorking mose dami ka satu ela. Nenggitu kole anak nami, empo nami, ataupun diutus nami. Kudu pelas ke lemanga, lujuk ke mu. One ka doro, one ka lemah luatan. Porong ami mo dua, tiga, neka cuma lusa. Be ma ne ga, neka be ne ga, me kudu te be. Hau lalong bakok kut tegi terima kasih kami ucap, Mori. Porong bolek koe loke, baca ngasang tara. Hitu ngasang ne ma pate hitu. Toe ge mote mamur, Mori. Anak koe dami do'ng, anak koe dami, empo cucu dami, ine wai ata rona. Ngo be ot lami legeo. Ngo kawe nasi lagi tacing ise, Mori. Tei koe ise porong ma bolek loke baca tara. Bila koe ise ngasang bila pintar. Kudu bodoh ise ngasang jauh bodoh. Ise tata ngo kuliah, bolek keta ngo ise. Ko kone tau lalong bakok ise kudu cama-cama tegi terima kasih kamping Ite te Mori. Hitu ne ma pate hitu, te ge mote mamur. One mena para buat cuka ata nenge one raja ata mai bumo pot pintu nga one bokok ne na ranggo. Ngo kole ka ne de. Ngo rong pole kilo ke kami, macam-macam di menang. Kudu toe kudut eng pa'us anu sot poli kapu. Toe kole kut pete anu sot poli embe. Yo Mori, pung one mai rangga dami tatapa. Neki cepul sasar ne rangga dami ngabe dami. Porong do-do koe sa ita kali, ine wai ata ronan. Neka kone ta ite ise tata poli embe. Neka pa'u sot ta poli kapu. Do-do koe ta dangang kali kali, ine wai ata rona, porong tei ga sangkut bolek loke baca tara. Hitu ngasang mo pate hitu, Mori, toe ge mose mamun. One meng mbaru kae mola toko pitara ketegari. One mbaru kae de Mori, neka koe ngasang kurut tibaring mbaru kae de, neka celurut. Mori, porong tungga para olo mbaru kami. Nggitu kamu musi mola tang toko, neka lodong toko, neka mola pinta tuju. Ai nga mbaru ata koroto potang iri bakara bedema. Ine wai ata rona. Ata ka'eng tadang, ata ka'eng tadang. Bota lalong bakok lami kut tegi terima kasih kaping kau jadi Mori. Tei koe, Mori, bolek loke baca tara. Tei koe sehat. Porong uwak ke gula mose lami, bok pa leso. Porong bawi tatuma gula wikol le. Sehat mogai hau lalong bakok kut tombo mbesar kamping agu ceng Mori. Iyo Mori, hitu serabang. Hitu se tombo mbesar kamping agu ceng Mori, Mori hia diat gera. Wati jadi gari-gari ko. Tei sehat, tei bolek loke, tei baca tara. Mori, hitu se tombo mbesar kamping de Mori, Raja Yesus Kristus ata sampai amin. Amin.